Карлӧн витӧт школаись Антон Беше участвуйтӧ вермасьӧм вылын нёльӧт пырись ни. Ны вылын сія босьтіс ас пондасис ыджыт знаннёэз. Обычно, когда, не знаю, в поход пойдём или на рыбалку куда-то, если даже уплывём там по течению или куда-то ещё что-то, всё равно ориентируемся, как-то разбираемся в местности. «Школа безопасности» нима вермасьӧм Кудымкарись школаэз коласын чулалӧ 2004 годсянь. Тавося юбилейнӧй годӧ моггез кольччисӧ важӧсь. Это мероприятие проводится в рамках месячника гражданской защиты, проводится с учащимися средних общеобразовательных школ. Те знания, которые получают учащиеся на предмете «Основы безопасности жизнедеятельности», уже показать на практике, закрепить на практике, показать, каким образом, как помогают друг другу, как при взаимодействии, при оказании помощи, при какой-то чрезвычайной ситуации. Вермасьӧм вылын участие примитӧны школаэзісь медвына да боёк челядь. Эд торья этаппез вылын колӧ мыччавны асьнысӧ быд ладорсянь. Мый дзир сулалӧ «Маршрут выживания» нима медсьӧкыт этап. Он включает практически в себя все этапы туристического быта. Это и переправы, вот, и преодоление спусков, подъёмов, установка палатки, разведение костра, ориентирование по компасу, по окружающим предметам, вязание узлов. Талуння лун кӧть и вӧлі кӧдзыт, кынмыны челядьлӧ вӧлі некӧр. Эд мунны ӧтік этапсянь мӧдікӧдз кадыс етша, да и пешлыны асьнысӧ сьӧкытын тэрмасисӧ быдӧнныс. Чтобы дети были активнее, чтобы были готовы к трудностям жизни, чтобы знали, ходили в походы, чтобы всё умели сами. Тут как бы выживаем в условиях разных. «Школа безопасности» нима вермасьӧм челядь понда ыджыт теоретическӧй да практическӧй школа. Татӧн нія велӧтчӧны ордйыны оланӧн петкӧтӧм быдкодь ситуацияэз. Это очень универсальное соревнование, где дети показывают умения свои, и работу с верёвками, и физическую подготовку, да. И эти соревнования, наверное, наиболее приспособлены в дальнейшем. Если дети попали в лес, то они уже выживут. И не только в лесу, и в жизни бывают различные ситуации, когда дети должны сориентироваться правильно и принять решение, и выполнить ту задачу, которая была поставлена перед ними. Вермасьӧмлӧн победительӧн медодз пыр лоис кыкӧт школаись челядёк. Мӧдік места судзӧтіс витӧт школа, куимӧт дӧнзис кыкьямысӧт школаись командалӧ. «Школа выживания» нима вермасьӧм вылын челядь не дзир велӧтчӧны быдкодь кужӧммезӧ, нія велӧтчӧны татӧн петны оланісь быдкодь сьӧкыт ситуацияэзісь. Физическӧй нагрузкаэз бӧрсянь нія шоччисьӧны духовнӧя, би дорын сьылӧны песняэз да юӧны чай. Понимаешь ли, соль, слышишь, капают дожди на тебя, кап, Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».